Salute à tutti, quartu ghjornu di Campà quì ind'è u Nebbiu. Oghje simu in paese di Pieve per ritruvà un patrone di bar, un patrone di stabilimentu quì in paese, si chjama Jean-Laurent Pieve. RCFM è Campà quì. Quella l'aghju fattu eiu in 87. Dunque, aghju dettu, aghju da campà in u mo paese, perchè sò statu in Parigi, sò statu in Nizza, sò statu in Marseglia, in Bastia, ma è ancu Muratu, c'est une mégapole. Dunque, mi piace u mo paisolu, bon, avà si cumencia à invechjà, ma mi face passà u tempu, je joins l'utile à l'agréable, disons, eh. Sò cù i mo amichi, mi basta cusì. Sò statu in cuntinente quandu a mo moglie era studiente, soprattuttu quandu era statu funziunariu. È po un ghjornu aghju demissiunatu chì ùn ne pudia più, è aghju dettu aghju da campà in u mo paese. È campu, aghju campatu, certes, il y a des hauts, des bas. Certe volte si vince qualchì soldu, certe volte ùn si vince nunda, chì vulete fà, hè cusì, eh. Ma sò orosu, hè u più impurtante. A filusufia, ci hè a caccia, a caccia cum'è in tutti i paesi, eh. A caccia, e carte, a macagna. Micca u puttachju, eh. U puttachju mi stumaca, allora, chì u puttachju face batte e muntagne, eh. Mi piace a macagna, certe volte ci attacchemu, ça va loin. Ma sempre dans un bon esprit, eh, mai, mai. È quì vene parechji chitaristi, venenu. Cioè, certe volte ci femu sere di chitarre impruvisate cusì, eh. Dopu venenu i cantadori, chì i karaokè ne femu suvente. Dopu femu qualchì ripastu. Ripastu impruvisatu, soprattuttu chì vogliu i spuntini. Bè, sapete, ma si passa u tempu di agreevule, quà, senza pretensione, è po soprattuttu ùn ci pigliemu micca à u seriu. Femu l'affare, eiu facciu l'affari serii, ma ùn mi pigliu micca à u seriu, ùn mi sò mai pigliatu à u seriu, eh, quessa allora mancu per ride. Dicu, aghju avutu u piacè di cunnosce à Jean Ferrat, andavamu suvente ind'è ellu, à Antraigues, è ci cunnisciamu abbastanza, ùn eramu micca amichi, eh, ma ci cunnisciamu abbastanza, ghjucavamu à bocce inseme, è emu fattu, aghju fattu un omagiu à quand'ellu hè mortu, puarinu. A so moglia era venuta, cioè, ci hè stata una grande festa in paese, hè statu, voilà, dopu, par contre i chitaristi, ci n'hè unu quì, Tchavolo Schmitt, questu l'avia à dì, manouche de chez manouche, eh. Voilà, è tutte ste ghjente sò tutte venute quì, è anu empiutu u baru, è po aghju fattu una riputazione di semplice, ma sempre attraversu a musica, a musica apre e porte. È dumane, per compie u nostru girettu ind'è u Nebbiu, anderemu in paese di Muratu per ritruvà un giovanu agricultore, face a so farina di castagna, farà da quì à pocu l'oliu d'alivu, face dinò u mele, di Charles Fessler, chì sarà cù noi. À dumane dunque per l'ultima tappa di Campà quì ind'è u Nebbiu. RCFM è Campà quì.